Padam pao Tingwang tu raithubo gadi jiu thon kiu-e, haichiujiu thainai di aniu niu makhiam chamlan rabo Bible bam ni sai. Jacob padum 1 gu chalad riang 1 gasu 8 katang. Jacob padum 1 gu chalad riang 1 gasu 8 katang. Haichiujiu i pakiu khaine. Tingwang khatdi Rapiu Jesu Khrista bangpiu Jacob niu kadihpiri lung mara tadmi maidung hinatu kahum khai. Haichiujiu haibo chamlen haise Jesu Khrista saiga piu Jacob haisiniu rao kamibo lad bamme. Aniu niu Tenkam padum 8 ga phui sai, church ga, Jerusalem church ga kamathadbo kachari wang jengsu maidung pak mara kamibo, Antioch ga, Syria ga, Phoenicia maksai tamtam bam ga thainai paniu pak mara kamibo jengsu, simdung leng jengsu kathotbo chiujiu, kathot khaibo racham chiujiu haibo Jacob haisiniu raokhai mibo lad bamme. Chiujiu aniu phuibo tingga, singna maidung yo, naliu khuga madiubo pajat hina wangsai naliu sanwi-e chiu maning lulo. Chiujiu Jacob niu ne, naliu khuga madiubo pajat hina thainai pajat bamme. Naliu manang mi mane, haisi niu great joy se. Consider it as a pure joy. Consider it as a pure joy. Haisi pachang palingjiu chunwibo chiujiu lulo, chiujiu English ga chiujiu paokhai bamme. Palamra naliu ga malumbo siniu haikumbo madiubo hinatu ngamlubo ga pumtan si wangbo-e. Haichiujiu, haisiniu, English ga niu nang chiujiu phuibo tingga, haisiniu aniutu, haichiujiu khengsibo. Aniu niu haikumbo charibo magenthiubo wang tingga, khengsijiu Tingwang tu kamalumbo aniutu pithiu khai-e chiujiu ne. Haichiujiu aniu niu pachang palingjiu church ga phuibo tingga, haichiujiu, haibo mathadbo kawangbo tingga, kamathad wangbo jengsu paniu church chai mara talujiu kadihpiri pakem dai chai mara palujiu. Paniu niu Tingwang tu malumjiu chiujiu kakheng thiusan, Tingwang khu gutsan taden thiusubo tingga, kadihpiri pakem dai ga Tingwang gu racham paochia kamibo. Khatdi thainai aniu niu Jesu Khrista lutao kalu haisidi, haibo church chai marabo jengsu-e, chiudi i dengkha sa ni-e. Haichiujiu haibo kacharibo magenthiu wangbo haisiniu delo sai, aniu khengsibo, Tingwang khu khengsijiu, pakhuga gutsan raleng Tingwang niu aniutu chiujiu pui pikhaijiu bamme. Chiujiu aniu niu phuibo tingga haibo wan-ga, aniu niu chararet haijiu, haibo corona raret wangbo tingga aniu niu thainai kengmeng Tingwang khuga, family worship thiu kamakdung thainai family worship thiujiu bam ngao-e. Bible pa kamakdung chiujiu Bible pajiu bamme maksai, Tingwang khu gutsanjiu bamme chiubo aniu niu kadihpiri pakem dai ga chiujiu mai kakengmeng Tingwang khu gutsanjiu ga bambo wan aniu niu ngaolujiu bamme. Chiujiu Tingwang siniu aniutu masenbo haira, Tingwang khuga chiujiu manuanjiu wan macham gutbo. Aniu gu lunlung chiujiu kalung hai Tingwang niu masenbo-e. Aniu kacharibo magenthiubo wan wangbo lon ronna makge chiudi, magenthiu charibo wang wabo lon ronna di aniu gu lifestyle chiujiu lung raleng. Aniu gu lunlung chiujiu Bible kapabo haise aniu lunlung. Kahugi katabo hai aniu gu lunlung maksai, kai kalumribo hai aniu gu lunlung chiujiu, kawi kam, kawi ngam Tingwang leng jengsu taden thiubo haise aniu gu lunlung chiujiu lung hai Tingwang niu di aniutu masenjiu bambo-e chiubo ji i dengkha lan ni-e. Chiujiu ne, naniu khengsibo, khengsijiu lungbo siniu, delo sai sisiniu, madai deng, sichiujiu naliu gu khengsibo siniu pikao mi makra phuilulo, sichiusai wakhatdi tangmakbo, tangmak chiu tathui lubo-e. Haichiujiu naniu gu khengsibo lunlung, Tingwang khuga chiujiu malum matipjiu naniu niu tawai lungbam kumjiu naniu situ haichiujiu lungjiu bam misai, haisiniu naniutu malum ga pasiu kachap mai pithiu khaine. Chiujiu aniu niu Bible pajiu bam misai, kakheng thiujiu bam misai, aniu niu Tingwang khu gutsan gutsanjiu haibo kacharibo magenthiu wan-ga di aniu niu bam misai, haisiniu aniu riga chiujiu puan machang, khengsibo se aniu gu ningting ga padlujiu, magenthiu wan-ga di, chari wan-ga di Tingwang tu thiura pageng bamme chiubo se aniu niu lutao lujiu, aniu haise malum ga pasiu kachap mai puipiu, malum ga pasiu kachapbo nahpui nahpiu thiulu raleng chiubo, haibo ladkeng nai tingkhaijiu bamme. Haichiujiu iniu dengkhai nibo thainai haibo wan-ga aniu niu kacharibo magenthiubo maksai haibo raret pajiu wan-ga di aniu Tingwang khuga gutsan bambo kum, haibo raret loilu di nang i Tingwang khuga gutsanbo nahpui nahpiu dung, kikhun dung thiusan raleng kageng bamme. Sai aniu pachang palingjiu haisuang di thainai Bible dengkhai mibo kumjiu wangkim wan-ga ra, Bible niu raokhaibo kumsai haisuang di kacharibo magenthiubo di mangsara. Chiudi nang i haise aniu gu lifestyle chiujiu Bible kapabo, Tingwang khu gutbo se aniu gu lifestyle thiu misai, aniu kacharibo magenthiu wang wang di Tingwang tu malum tantanjiu aniu wadao di manang mi lakge. Thainai aniu niu karaibo church gu papiu dung, church piu, church father dung phuibo tingga, aniu niu paniu gu ringting phuibo tingga aniu niu katilu rakeng bamme. Aniu niu wakha gu, Peter gu ringting tu phuibo tingga, Peter tu Bible ga raokhai mi keno chiujiu, aniu niu history ga phuibo tingga, Peter tu haise ju maseng sat le chiu-e. Ju maseng sat rabo tu, patu di Jesu Khrista tu kumjiu patu ju maseng sat leng kam ding pan de ne, no. Ira Arapiu kumjiu sai raleng akaji hai atura. Haichiujiu pon masuk khailo, atu pon masuk khailo, angen tinggen lam, pari lam, masai apum haise pahang lam chiujiu, Rapiu kumjiu sai raleng akaji haijiu pase, haichiujiu patu pon katad lujiu, chiujiu papi, pangen pari lam, papi pahang lam chiujiu paniu. Sijiu sai khai kamibo aniu ngaojiu bamme. Haironna makjiu Polycarp chiubo piu thainai aniu niu church father gu, pagu ringting phuibo tingga, Polycarp tu di patu kamsat raleng jengsu, patu majang tadbo tingga patu din-e. Nang gu malum tu, nang Jesu Khrista tu malum lakge, Jesu Khrista tu Rapiu makge chiujiu, nang Jesu Khrista tu nang malum lakge chiulo chiusai, nang tu aniu niu phut khai bine chiubo tingga, Polycarp din-e. Tingkum 86, iniu Tingwang tu malum wang mane, sibo wan-ga Tingwang niu atu wadao di kamsabo khatdi hai. Thainai katang ma Tingwang niu aringting wachiu kha chamsangjiu aringting ta tien thiu kha jamme. Sai i dekamjiu arawang tu i phut ralo chiu paniu dinkhai. Haichiujiu kasaibo, kachariubo wangbo tingga di paniu manang makge, palamra paniu niu khengsibo lulungga paniu niu haichiujiu pasiu chap kamibo jengsu, Tingwang khuga pasiu kachapbo puipiu thiu thulo jengsu, tha paniu thainai kadihpiri gu lulung tu wajeng gu tame, tinggen di gu kawitu paniu niu si kulu jengsu paniu Tingwang khuga pasiu kachapbo puipiu thiu kulu, kachariubo, magenthiubo, pamalan thiu makbo wangbo tingga di paniu Tingwang leng jengsu, paniu ringting katpad raleng ram gunjiu kabam maniu haichiujiu ngaolujiu bamme. Chiu thainai aniu niu Tingwang gu racham haise kensanjiu bamme sai, Tingwang khuga kheng thiujiu, Tingwang khuga fasting thiusanjiu bamme sai, aniu niu di Tingwang gu maisung habo gu watse aniu niu nainai sisan lusune. Aniu niu Bible phuibo tingga, Jesu Khrista niu raokhai kamibo, aniu niu bamga aniu niu phuibo tingga Jesu Khrista niu chiu raokhai bamme. Parables khaiga chiu raokhai bamme, di chiu raokhai sai, khangkhat piu haise chaluga tadsune. Chaluga tadlujiu paniu, chalu mai luga taden them tingga sibo luga paniu kachia ngao kalubo jengsu pa, kalan wanglanjiu pampao pi jengsune. Pampao piu tu pagu na, palu hina, paki palu pakhiang jonlujiu pampao piu tu pilujiu paniu sibo lu khoise lusune. Palamra paniu kachia ngao kamibo jengsu. Sikumjiu nang iniu Tingwang gu pahot si sisu misai, kadihpiri gu tien hinase nang i si hinatu i aniu kier thulan sune. Chiudi Tingwang gu wangdi, sibo kachia sune wibo, pamalan thiu makbo wangdi ni jengsu aniu di kalungbo puipiu thiu misune chiubo di i denkhai san khalan ye. Chiujiu aniu niu phuibo tingga, mangiu ga aniu niu phuilabo tingga, sichiujiu mai khat kumbo niu ningting tang maksai, mai hinatu pikhai sibo khatdi paochali makjiu pikhaibo Tingwang khuga khenglulo, sichiusai patu pikhai bine. Chiujiu mangiu ga aniu niu phuibo tingga, sichiusai mai khat kumbo niu ningting tang maksai, nang khuga thainai padjiu kabambo chariubo, padjiu kabambo haibo raret, padjiu kabambo haibo kamathadbo wandung riga, wandung wang, wan-ga thainai aniu khuga ningting pageng bamme sai, khenglulo chiu din-e. Khenglulo, sai Tingwang niu aniu tu pikhai bine chiu din-e. Paochali makjiu pikhai bine, Tingwang khuga khenglu chiusai patu pikhai bine chiu din-e. Sai, aniu niu Tingwang khuga thainai aniu haibo wan-ga aniu leng jengsu ningting pageng bam cham bamme, dinkhai ni. Aniu niu khenglo pine phiulo daone chiubo-e, sai aniu niu kheng maksa daoluge. Siniu aniu khuga kheng raleng pageng Tingwang khuga, Tingwang yo, haibo raret pabo wan-ga i aleng jengsu ningting pikhailo. Sai i haibo raret tu i sun raleng nang atu ningting pikhailo, sai Tingwang niu atu nangtu ningting pikhailo-e. Thainai aniu niu Christian maidung wa Tingwang tu malum-e chiulujiu aniu niu thainai aniu niu kamrabo ngamkam se aniu niu Tingwang gu ningting khoi maksa aniu riga di mara thinniubo kalak kana mona di bamme. Sibo jengsu Tingwang tu malum ronna makge, nang i kam sibo ngamkam di aniu niu thainai preventive measure lura di pageng bamme. Raithubo gara thainai Tingwang tu malum ra pageng-e, paniabo aniu niu preventive measure lura. Chamai kengga thainai Tingwang tu malum mai chiulo, Tingwang tu malum mai chiu dan dan ne aniu haibo kining kita, aniu mungga pad kamibo kha bamme, hung khapiu, Tingwang natu gu khairabo chiu thainai paniu wajeng gu kamak jengsu khalan tam khalan tad chiujiu, haichiujiu lockdown lungdi paniu khala khala tadbo jengga pa dan dan ne mara lujiu, oh yo, wi wi lam mine chiudi paniu careless thiu kulu jengsu, wajeng gu kamak jengsu paringtingga, chiu dan dan ne sibo raret taolujiu, taobo thainai aniu niu ngaojiu bamme. Sikumjiu thainai raithubo ra aniu di, aniu pum di care thiura pageng, raithubo Tingwang tu sira pageng paniabo ga aniu thainai aniu niu luwibo preventive measure haise di lura pageng bamme chiubo di dinkhai ni-e. Siniu sibo preventive measure lura jengsu Tingwang khuga din-e. Kadihpiri gu ningting ga makge chiudi Tingwang khuga ningting khenglu. Tingwang khuga ningting khenglu. Haibo wan-ga ningting khenglulo. Haibo pandemic wangga, haibo raret pajabo mapuan, wangga haisi Tingwang gu ladkeng niu nang atu dinkhai bamme. Nang khuga ningting khenglulo, sai Tingwang niu natu pikhai bine de. Sai, ningting, khuga gasu ningting hai wangde sai. Nangniu Tingwang khuga pachang pachang kheng lujiu, khuga gasu ningting wangde sai. Aniu haibo Jacob padum 3 gu salareng Christian yang phuike. Khugasu wangbo ningting hai dede lo di phuike. Sichiujiu khuga gasu wangbo ningting sira, raiboga masanbo. Masan. Kamasanbo lu lung kalungbo. Haibo raret wangga nang atu Tingwang khusu khuga gasu ningting wangga sai, nang i haisi. Takami wangga katanyabo lu lung kalung bamniu sai. Tingwang niu masen kamakbo lu lung kalung bamniu sai. Tingwang gu ningting nangniu kheng kalubo ningting si nangtu kamasan gu lu lung kalung raleng. Purity life kalung raleng. Nangtu katikhai sune. Paniaboga sibo sai agi-manaijiu lungbo. Nang haisi agi-manaibo channel. Kikhun ga agi-manai khungbo, society ga agi-manai khungbo, takami wangga nangniu agi thaobo khungbo puipiu, nah, puina pithiubo niu sai. Tingwang khuga nang ningting haisa sisi nangtu agi-manaibo khungbo puipiu pithiu khai sune. Nah, puina piu pithiu khai sune. Khatdi lung manuanbo, takami wangna lung chaliang bamniu sai. Haibo wangga Tingwang khuga nangniu ningting kheng ga sai. Nangtu lung manuanbo puipiu, nah, puina piu pithiu khai sune. Chaka thiubo. Chaka thiubo. Haichiujiu khan khattu chaka thiubo, mikrebo lu lung kalung bamniu sai. Nang i kamrik mikre manung tudi Tingwang si nangtu ningting pikhaibo jengsu sisi nang chaka thiujiu lung mi sune. Lungsasibo, maitu lungsasibo, takami wangga maitu lungsasibo, lungsasibo habo. Aleng ronna kasi lung bamniubo, puipiu thiujiu bamniu sai. Khuga gasu wangbo ningting sinra haibo wangga di chalungsasibo lungsi nang atu pikhai sune Tingwang niu. Thaineng aniu niu phuibo tingga, haibo rare tao kami niu mai, mainiu lungsasibo hajiu mainiu khantiabo kengbo ne kadihpiri ga, kadihpiri gu ningting khoi kalu jengsu. Tingwang khusu ningting wang kamak jengsu. Lungsasibo hajiu pamu gadi wang ni makjiu mainiu haichiujiu khantiajiu paniu lungchunbo kam magen thiu khaijiu me. Sai, haisi kadihpiri gu lulung ga, kadihpiri gu news ga, kadihpiri gu media na thaineng mai gu lungchun ga pijiu, mai gu ningting ga gu kami jengsu. Tingwang khusu khuga gu lu ningting wang kamak jengsu. Haibo wangga lungsasi rongsu, maitu lung haichiujiu marengbo lulung lung tu me. Sai Tingwang khusu, gasu wangbo ningting sina niu maitu pijiu lungsasi khai sune, kawi kambo. Haiga chamiu mareng thiubo, nai wasao thiubo hai. Kawi kambo, wadaodi nang chamiu mareng thiu lakge. Nang kikhun tu kung makum, nang kakim lu di kung sune. Nanah madu kum makum, nang di maina tu kung sune. Haichiujiu chamiu mareng wadaodi thiu mi la sune. Haichiujiu haisina, haiga dene. Kawibo agi-manaibo kambo mainiu, agi-manaibo gu lingkhaibo atiat si, atiat rasi si. Haichiujiu haisina aniu niu reap the harvest of righteousness, the English ga dinjiu bamme. Sai aniu niu haisi pachang lingjiu aniu niu Tingwang khusu ningting wangbo sina, sibo ningting sina kawi teng kamlu sisina aniu kawibo para sisi. Aniu niu, aniu gu ringting ga, khatdi aniu ringting roi lujiu, tinggen di ga aniu niu haichiujiu thoidam daobo thiulu sune chiubo tingkhai ne. Sibo jengsu aniu thaineng khaibo wangga Tingwang khuga ningting kheng ra peng bamme. Tingwang niu atu ningting pikhai raleng sai Tingwang ningting kasa wahina ga aniu niu paten them tingga tingthuibo thiulu sune chiubo tingkhai ni-e. Haichiujiu aniu niu phuilam tingga charuk ga chiu rao khume. Chiudi nangniu khengbo tingga malum masa makjiu malum siakjiu kheng lulo, delosai malum masabo sira tingkai niu hungwang hunkiujiu bambo duinai kumbo-e. Sikumbo mai siniu Rapiu khuga wakhatdi ngaolura agun tulo, palamra chunnia phungbo para palung machang makge. Chiujiu pat charuk gasu aniu niu chiujiu chat katang phuibo tingga, haichiujiu Jacob niu chiu rao khujiu bamme. Naniu niu ningting leng jengsu khengbo tingga, maksai naniu niu kakheng thiubo tingga haibo wangga malum masa mi mane chiu dine. Duinai, samudru gu duinai ga hunpad hungut bambo kumjiu, kadih ga padwi, tadui ga gutwi di kumjiu, naniu gu kakheng thiubo haisidi wagajiu, naniu gu malum masabo bamme sai. Sisi wadaodi tinggen kiga Tingwang khu khangtang lakge. Naniu niu kadihpiri ga mangiu, kakheng niu kheng thiu bam, kadihpiri ga di malum wi, haichiujiu Tingwang khuga di malum wi chiu wadaodi tang lakge. Siniu naniu niu kheng sai sisi wadaodi malum masabo thiu makjiu Tingwang khuga malum machap lulo. Sai sisi Tingwang kengkak khai ni din. Chiudi malum masabo thiu mi sai, nang aniu niu khengbo rathoi haise tinggen di tang wangtang la, wangtang la sune, chiujiu haibo ladkeng aniu niu katikhai bamme. Siniu nang i thainai kakheng thiubo wangga, Satan sira nang i kakheng thiubo wangga malum masalo chiujiu kamjiu bamme. Nang i niu kheng thiubo haise malum masa sai, ting Satan bo chunwi rabo-e. Palamra Bible dine malum masa sai haise, lungchun nia phungbo, Rapiu niu sibo rathoi se kengkak lakge chiubo aniu niu haibo ga bambo ga sangao bamme. Sai aniu niu Tingwang khu kheng thiubo tingga pachang palijiu aniu malum luge. Tingwang khuga niu khengjiu bam rathoi se Tingwang niu kengkak siak khai rabo-e chiujiu aniu malum bamme sai, Tingwang niu pachang palingjiu aniu gu rathoi kengkak khai rabo-e. Aniu niu haichiujiu Revelation ga aniu niu phuibo tingga, madu khaibo ladbam ga aniu niu phuibo tingga, madu khaibo ladbam ga chiujiu aniu niu ngaojiu bamme. Cha, Tingwang nahpui nahpiu maidung gu rathoi haise, Tingwang nahpui nahpiu gu rathoi haise, Tingwang, haichiujiu aniu niu madu khaibo, chalairang 8 ga phuibo tingga, 1 gasu haichiujiu 5 ga chiujiu phuibo tingga, Tingwang gu nahpui nahpiu gu rathoi haise Tingwang niu haichiujiu sibo rathoi haise, nzadung siniu khoilujiu Tingwang khu khungkhang sune, Tingwang khu khungkhang lujiu sibo, Tingwang niu situ accept thiu khailujiu kadihpiri run kiubo tingga, haichiujiu kathi wangbo, khatdi tingsingbo, kengjiu kapadbo aniu niu haibo bam ngao-e. Sai, aniu gu rathoi haise tanjiu tanne. Chiujiu aniu niu malumbo rathoi se aniu niu khengkhai kamibo tingga sise Tingwang niu kadihpiriga, nang i rathoi gu paokak kengkak khaijiu Tingwang niu langkhaibo tingga kadihpiriga Tingwang niu masuang habo ngamkam se ngamkhai sune. Siniu aniu niu Tingwang khu khengbo tingga daodi malum masa mi tuge, malumjiu Tingwang khu khenglu khai, sai Tingwang niu aniu gu rathoi se pachang palingjiu kengkak khai sune chiubodi haibo bam gasu dinkhai lani-e. Chiujiu thainchun aniu niu chiujiu haibo bam ga aniu niu katilubo kum, raithuboga, nang i aniu gu ringtingga pajat pajat gu, magenthiubo mathadbo wangbo tingga Tingwang khu gutsanjiu kalungbo, Tingwang khu khengsibo lunlungga lungjiu, Tingwang tu malumjiu, khatdi aniu pasiu kachap ma thiulu khe. Chiujiu paniaboga, aniu khuga haibo wan-ga ningting Tingwang khu khenglu pai khaisai Tingwang niu aniu riga kamajibo ningting si pikhai sune. Chiujiu pasumboga aniu niu haichiujiu khengbo tingga wadaodi malum masabo thiu makjiu Tingwang khu aniu kheng bamsai, Tingwang niu aniu gu rathoi haise pachang palingjiu kengkak khai rabo-e chiubo dinkhai ni. Phapai kamibo Tingwang gu racham khatdi thiukhai kamibo mathiu riga Tingwang niu jijiu thoidam pikhaibo thiu-e.